Her günä ekmek. Beklemäk umutlan. Simeon bir dooru hem kabaatsız adamdı, angısı beklärdi İzrailin kurtulmasını. Onda Ayoz Duh vardı. Evangeliya Lukadan, 2-nci baş, 25-inci er. Film Hatikoda annadêr, nicä üüredici bulmuş demir yollarda küçük köpecii, koymuş onun adını Hatiko. Köpek baalanmış bütün üreklän saabisinä. O beklärmiş her avşam iştän üürediciyi. Bir sabaa köpään saabisi geçinmiş. Hatiko birkaç saat avşamüstü hep beklemiş onu iştän. Hep o erdä, neredä her kerä karşılarmış onu. Gün-gündän 10 yıl sıravardı o gelärmiş hep o erä, umutlanarak görmää sevgili saabisini. Bu pek aar bir istoriya. Evangeliya Lukada annadêr adam için, angısının adı Simeon. Simeon büük dayanmaklan beklärmiş Hristosun gelmesini. Ayoz Duh açmış bu ihtiara, ki o ölmeyecek, taa görmeyincä Kurtarıcıyı. Bu üzdän o hep beklärdi onu, kim getirecek kurtulmak Allahın insanına. O vakıt, açan Mariyaylan İosif geldilär kliseyä eni duan uşaklan ellerindä, Ayoz Duh dedi Simeona, ki o uşak var beklenilän Kurtarıcı. Beklemäk tamannandı. Simeon tutardı elindä Hristosu, onu, kim vardı umut, kurtulmak hem uslanmak insannara deyni. Herliim bizä sıra gelärsä beklemää, ozaman çalışalım işitmää hem annamaa prorok İsayanın laflarını. Onnar, kim umutlanêr Hristosa, enilenecek kuvetlän, kaldıraceklar kanatlarını nicä kartallar, gideceklär da yorulmayaceklar hem kesilmeyeceklär kuvettän. İsaya 40-ıncı baş, 31-inci er. Herliim biz beklärsäk Hristosu, O yollayacek bizä umut hem kuvet herbir eni günä deyni. Siz var mı yorulduydunuz bekleyeräk Allahtan cuvap ya da yardım? Nesoy siz geçiräbildiniz o zor hem aar vakıtları?